Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Tuhan Jaga Kotong Pung Langkah Kaki. Berdasarkan 1 Samuel pasal 2 ayat 1 sampai ayat 10. Ayat renungan ada di ayat 9. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, berkatilah kotong semua, Tuhan, karena kotong mau mendengarkan firman Tuhan. Amin. 1 Samuel pasal 2 ayat 9. Langkah kaki orang yang Tuhan kasihi itu Tuhan lindungi. Tetapi orang-orang fasik akan mati binasa dalam kegelapan. Sebab bukan karena dia pung kekuatan sendiri seseorang berkuasa. Sodara-sodara, kalo kotong inga-inga kotong pung pengalaman hidup ni, ternyata Tuhan terlalu bae wang. Dia son pernah kas tinggal kotong berjalan sendiri. Mau matono ko, malenggang ko, sonde o. Tuhan tetap jaga kotong semua. Biar kotong pung hati terlalu susah deng kotong pung persoalan, Tuhan tetap ada. Andia ko anak-anak muda dong selalu tulis di media sosial tentang dong pung pengalaman iman. Bae ju, supaya kotong tetap inga dan kotong pung iman ju terus bertumbuh. Nah, sodara-sodara, Hana, dia berbagi dia pung pengalaman iman untuk kotong semua melalui dia pung doa yang kotong baca. Dia bersaksi bahwa Tuhan tu peduli pada Dia pung umat. Tuhan membimbing dan menguatkan umat yang dikasihi-Nya. Nah, pengalaman hidup Hana memang son bae-bae sa. Tapi dia tetap yakin bahwa dia ada dalam perlindungan Tuhan. Nah, sodara-sodara, kotong sekarang ni masih dalam suasana Natal dan terus melangkah ke tahun yang baru. Nah, sapa o yang su tolong kotong selama ini? Semuanya hanya karna Tuhan. Tuhan son pernah kas tinggal kotong melangkah sendiri. Tetapi Dia selalu menyertai kotong semua. Dia jaga kotong pung langkah. Dia sertai dan menopang kotong pung hidup. Jadi son ada alasan bagi kotong untuk membelakangi Tuhan. Son ada alasan bagi kotong untuk son peduli Dia pung firman. Apalai ketika saat ini kotong mau melangkah masuk ke tahun yang baru nanti. Tuhan pasti akan jaga kotong. Dan karna itu, mari kotong terus belajar bertumbuh di dalam Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Tuhan sudah menyertai kotong semua. Kami bersyukur Tuhan menolong kami dengan Kristus Yesus yang lahir untuk kotong semua. Saat ini ada sukacita karna kasih sayang Tuhan di saat kami merayakan Natal dan bersiap-siap untuk terus melangkah masuk ke tahun yang baru. Mari berkati kotong semua, Tuhan. Dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus, kami bersyukur dan berdoa kepada Bapa di surga. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.